आः थन थौं चाहिँ नि मंगलाष्टक धकाः धइगु पति जुल हला। थौं चाहिँ भावार्थ कन्यु धकाः धइगु, भाव गयु अर्थ कन्यु। थौं राजेश नं मवः थन। उइन न्यनेमाः हला। आः छु धकाः धाःसा थ्व विषय वस्तु झीसं यक्व स्यू हला। झी न्ह्यागु विषय वस्तुलय् जूसां नं कल्याण जुइमा, भिं जुइमा, सकसियां उद्धार जुइमा हला। थ्व आदि इत्यादि झी धायेबलय् न्ह्याबलें नं दुने आशीर्वाद बियु अथवा चाहिँ नि छु धाःसा भिं कल्याण यायेगु धकाः धइगु यक्व दु का। उयो नां चाहिँ नि छु मंगल जुइमा धाःगु हे मंगलाष्टक धाःगु। धाःगु मतलब छिमित मंगल जुइमा, भिं जुइमा, छुकिं मंगल जुइमा, भिं जुइमा धकाः धइगु पति थ्व च्वयातःगु जुल हला। आः मंगल धइगु नं ततःधंगु मंगल दु। आः जस्तै कि भगवान बुद्धयु पालय् चाहिँ नि 38गू मंगल नं दु का हला। मंगल धकाः धइगु त यक्व दु का, मंगल धकाः धइगु। अथे नं झीयु महायान वज्रयान धकाः धइगु पति झी नेपाःगालय् प्रचलित जुयाच्वंगु पति, अले झी बुद्ध बोधिसत्वपिनिगु गुणगान खः। उ गुणगान यानाः वसपोलयु गुणयु अनुभावं अथवा वसपोलपिन्सं यानाबिज्याःगु पति गुलि नं झीत कल्याण कामनार्थ खः, उकियु प्रभावं झीत चाहिँ नि छु धाःसा कल्याण जुइमा धकाः झी आशीर्वाद बीगु। जस्तै कि छु धाःसा गुरुजुपिन्सं जुल धाःसा नं थ्व मंगलाष्टक छगू ब्वनी, स्वस्ति वाक्य ब्वनी हला। अले झीसं नं इलय् बिलय् धकाः धइगु छु धकाः धाःसा आः झी स्वन्तिबलय् नं हला, खेँय् सगं कायेमाल अथवा धौ सगं कायेमाल। सुं परदेश वनीबलय् नं झीसं थ्व मंगलाष्टक स्वस्ति वाक्य ब्वनेगु यानाच्वना। अथवा झी ततःधंगु ज्याखँ जुइबलय् नं थ्व हे मंगलाष्टक ब्वनेगु यानाच्वना का हला। अय्‌जुया मसःपिन्सं छु याइ धकाः धाल धाःसा च्वय् च्वंगु छकू जक ब्वनेगु नं याः का हला। तुष्टा सर्वार्थसिद्धि विमल सुमल सुमंगलम् बोधिसत्व व जक हालासनी का। तुष्टा सर्वार्थसिद्धि विमल, छाय् धाःसा उके मवःगुलिं यानाः। अय्‌सां नं उके भाव छु दु धाःसा वइ नं मंगल जुइमा, भिं जुइमा खला। झीपिं मतलब छु धाःसा गनं नं पिहां वनीबलय् न्ह्याथाय् नं मंगल जुइमा धायेमाल नि हला। अथवा जलय् वंसां, लखय् वंसां धइगु पति, जहाजय् च्वनाः वंसां छं मंगल जुइमा, हवाईजहाजय् च्वनाः वंसां धइगु पति, आकाशय् वंसां धकाः न्हापा आकाशय् वंसां धइगु गयो गयो जुयाच्वन, आः थुबलय् धाये अःपुल का हला। हवाईजहाजय् च्वनाः वंसां छं मंगल जुइमा, अथवा छु धाःसा लँय् बसय् अथवा छुं मोटर मितय् जुल, रेलय् जुल आदि इत्यादि वंसां त सुया भय मरेमा, छं मंगल जुइमा धकाः थ्व चाहिँ नि मंगल बियु न्हापांनिसें झीयु चलन दु का। उकिं जुया थ्व मंगल धकाः धइगु पति जम्मा यानाः च्यागू मंगल दु हला। च्यागू मंगलय् चाहिँ नि छु दक्व लास्टय् वया छु धाइ, श्रीवत्स पुण्डरीक ध्वजवर कलश चामर मत्स्ययुग्म धकाः अले तं छत्र हेमदण्ड रवि शशि उभयो दाहिनावर्त शंख धकाः उगु च्यागू दु। वइत अष्टमंगल धाइ का। अष्टमंगल धाल ला झीसं अप्वःसितं स्यू नि हला। आः व हे विषय वस्तुलय् थ्व चाहिँ नि दुने दुथ्याकातःगु धकाः धायेमाल का। आः चाहिँ नि थ्व विषय वस्तुलय् अप्वः यानाः झी जूसा किताब काताबय् स्वयाः, यःथें स्वयाः फुक्क फाक्क व्यवस्था यानाः थ्व हे च्वयातःगु धइगु मरु थ्व। धइगु छु धाःसा झी तुतः ततः धकाः धइगु फलाना म्ह्याय्‌सिनं च्वयातल, फलानायु कारणं च्वयातल धइगु दु। तर छु धाःसा थ्व मंगल कामना जूगु जुया निंतिं थ्वं च्वयातल धकाः धइगु अथे मरु का। उकिं जुया थ्व चाहिँ नि गुबलय् च्वल, गन च्वल, सुनां च्वल धकाः धइगु व झीसं मस्यू का। अय्‌जुया थुकिया बारे छकः आः झीसं सरसर्ती ब्वने हला। आः झीसं छगू याना वयाच्वनागु छु दु धाःसा झीयु लँय् नं मतनेमा अथवा झी ब्वने नं सयेमा, अले व ब्वनागु पति गु भावार्थ खः झीसं थुइके नं फयेमा धकाः हिसाबं छकः छकः छगू छगू का, छगू छगू मतलब श्लोक ब्वनेगु, अले व धुनय् भावार्थ कनेगु झी यानाच्वनागु जुया निंतिं आः सुरु नं याये, अले झीसं भावार्थ नं कने का। थ्व ब्वने नं मानिगु जुया। आः फुक्कसिनं नं छगू पाखं छकः ब्वना बिज्यायेगु ला। ॐ नमो श्री महामंगलाय। मंजूश्री लोकनाथो जिनवरमकुटो जम्बलो वज्रसत्तो थुके चाहिँ नि छु धाःसा, दकलय् न्हापां छु धाल धाःसा, महामञ्जुनाथाय धकाः धाल, मञ्जुश्रीत नमस्कार याःगु चाहिँ, मञ्जुश्री गुरु, आः गुरुइत दकलय् न्हापां नमस्कार यायेमाः। आः थ्व मंगलाष्टक सु सु गुम्ह गुम्ह देवतापिं दु हला, उकिया बारे नं थुके चाहिँ नि छु धाःसा, छुके कनातल धकाः धाल धाःसा, थन मञ्जुश्री, लोकनाथ, जिनवर मकुट धाःम्ह, जम्भल धइम्ह जू हला। अन वज्रसत्व, मैत्री बोधिसत्व, वज्रपाणि, राहुल, भद्रपाल, वैरोचन आदि थुपिं फुक्क चाहिँ नि छु धकाः धाःसा नां कयातःगु दु का। हला, आमके झी च्वयातःगु दु नि। उकिं जुयाः छु धाःसा महामञ्जुश्रीया खँ सक्व झीसं थुइके माःगु। महामञ्जुश्री आनुभावं छं भिं जुइमाः धाःगु छगू न्हापां। व धाःगु छु धाःसा झी पञ्चशीर्ष पर्वत धकाः धइगु थौंकन्हय् गन लाः धाइ धाःसा महाचीन धकाः धइगु चीन देशय् लाः। हला, उखुन्हु झीसं भचा खँ कने धुन। अले व चाहिँ नि महामञ्जुश्री गुरु धकाः धइम्ह थन छु याः बिज्यात धाःसा मञ्जुश्री थन बिज्याःया कारण नेपाल मण्डल धइगु झीगु थ्व थासय् धायेमाल का। थन लखं जायाच्वंबलय् श्री स्वयम्भू धर्मधातु वागीश्वर धकाः धइगु व ज्योति रूप जुयाच्वंगु जुयाच्वन। अले वइत दर्शन यायेत बिज्याःम्ह मञ्जुश्री का। आः वसपोलं छु यात, केशिनी उपकेशिनी धकाः धइम्ह थः स्त्री अथवा थः मतलब छु धाःसा जहानपिं ब्वनाः वयाः थन नेपाल मण्डलय् वयाः थन छु यात धकाः धाःसा थन लखं जायाच्वंगु पुखू खः। व नागवासइत, व मतलब छु धाःसा विपश्वी तथागतं पिना थकूपति थ्व चाहिँ नि सहस्र दल पद्म धकाः धइगु पलेस्वांलय् ह्वयाच्वंपति उके रश्मि जाज्वल्यमान जुयाच्वं। थः श्रीमतीपिन्त नं दर्शन याकल, थःपिन्सं नं दर्शन यानाः थन च्वंपति व ज्योति रूप दर्शन सकसितं नं याये फयेमा दयेमा धकाः धइगु हिसाबं आः थ्व लः गन यानाः छ्वनेगु ले धकाः गु बिज्यानाच्वंम्ह खः। वसपोलं चाहिँ नि न्हसिकापय् लः छ्वन धकाः धइगु झी आः व पर्वतं पाला धइगु झीसं ब्वनादीगु दु नि, न्यनादीगु दु। अले अनं लः छ्वयाः थन बस्ती बनय् यानाः वसपोलं छु धाःसा स्वयम्भू भगवान बुद्धइत चाहिँ नि छु धाःसा दर्शन याये जीक हला, वज्रकूट पर्वत दय्काः स्वयम्भू दर्शन यानाः अले गुह्येश्वरीत नं दर्शन यानाः बिज्यानाच्वन हला वसपोलं। अथे नं तुं प्रज्ञापारमिता नं थन दर्शन यानाः थन बस्ती दय्कल का। बस्ती दय्कल धकाः धइगु। आः थन मनूत नं च्वने जीक, विहार नं दय्कल, बस्ती नं दय्कल, थन धर्मया नं व्याख्यान यायेगु नं जुल। अले वसपोलं नं व्याख्यान यात। वसपोलया गु ब्वना हइपिं शिष्यगणपिं खः, अनपिन्सं नं बिज्याकाः थन चाहिँ नि छु धकाः धाःसा बस्ती विकास यानाः बुद्ध धर्मयात वं बांलाक व्यवस्था याना थकल धकाः धइगु झी स्वयम्भू पुराण आदि इत्यादि अथवा गन गन बाखं न्यनेबलय् नं वइगु थें। अय् जुयाः चाहिँ नि छु धाःसा वसपोल मञ्जुश्रीत थुकिसिमं गन लुमंके माल धाःसा वसपोलं हे खः झीत ज्योति रूप दर्शन याकेत ज्या याना बिज्याःम्ह। अले वसपोलया हे आनुभावं यानाः झी जूसा थन बांलाक धर्मया थाय् काल धइम्ह छम्ह जुल हला। हानं चाहिँ नि छु धकाः धाःसा लोकेश्वर हला, लोकनाथ धकाः धयातःगु दु नि आज्ञा। लोकेश्वर धकाः धइम्ह झीसं उखुन्हु लोकेश्वरया बयान याये क्वयाः नं पूर्वान्तरय् गज्याःम्ह लोकेश्वर धाःसा सर्वसत्त्व प्राणीपिं छम्ह तक दत्तले तं अथवा चाहिँ नि छु की पतंग आदि इत्यादि मनूत जक मखु कि प्राणीपिं फुक्क सासः ल्हायेमाःपिं पर्यन्त फुक्क तरे मजूतले, मोक्ष मजूतले जि चाहिँ नि छु धाःसा निर्वाण जुइ मखु, मोक्ष वने मखु धकाः दृढ संकल्प यानाः फुक्कसित करुणा तयाः, करुणा पिज्वय्काः सर्वसत्त्व प्राणीपिन्त उद्धार याइम्ह सु? करुणामय जुल खला। आः वइत छु धयातल? जिनवर मकुटम् हला। जिनवर मकुट धकाः वसपोलपिन्सं सुइना जिनवर धकाः धइगु पति भगवान बुद्धपिनिगु अथवा तथागतपिनिगु धाःगु का। मुकुट धाःगु, मुकुटं पुयातःगु धकाः धइगु। थन झीजुसं मुखः पीगु दु नि। भगवान शाक्यमुनि तथागतपिनिगु पति मुखः पी अथवा तथागतपिनिगु मुखः पीम्ह बोधिसत्त्वपिं जुइका। उकिं मञ्जुश्री जुल अथवा लोकनाथ जुल, थेपिन्सं मुकुट पुया बिज्यानाच्वंगु दु। थन झीजुसं मुखः पुइना, उके पञ्चबुद्ध न्याम्ह तयातःगु मुखः पुइनाच्वंगु दु। अले नापं सु दु ले धकाः धाःसा वसपोलपिनि नापं जम्भल धकाः धइम्ह, जम्भल धइगु स्यू खला। वसुन्धरा धलं दनीपिं दु ला? इमिसं सी का, हँ? जम्भल धकाः धइम्ह वसुन्धराया जवय् च्वनीम्ह पति, अथे खवय् च्वनीम्ह पति, जवय् चाहिँ नि करुणामय च्वनी, खवय् व चाहिँ नि जम्भल च्वनी हला। व जम्भल धकाः धइम्ह बुद्ध शासन रक्षा यायेत तसकं मेहनत याइम्ह खः। व चाहिँ नि छु धाःसा वसुन्धरा धकाः धइगु छगू किसिमं प्रज्ञापारमिता जुल। व रक्षा यायेत इपिं तसकं हे कुतः याइपिं जुयाः चाहिँ नि थ्व जम्भल नं दु हं। जम्भलं छु यानाच्वन धाःसा सकसितं नं भिं जुइबलय् जक स्वयाच्वंगु जुल नि। उकिं जुयाः अनपिं नं दु धकाः धइगु पति थुकी तयातःगु। अनपिन्सं नं थन चाहिँ नि छु धकाः धाःसा बास यानाः सकल सत्त्व प्राणीपिन्त उद्धार यायेत थन स्वयाच्वंगु दु धकाः धइगु पति थन जुल का। हला, व चाहिँ नि छु धाःसा आः थ्व जम्भल धकाः धइम्ह यक्षराज व नवःचा ज्वनातइ नि, खला, नवःचा, उइ बाहां नवःचा नि, झीसं स्यू हला। अले छगुलिं तःसि नं ज्वनातइम्ह जुयाच्वन। उकिं थ्व चाहिँ नि छु धाःसा वसुन्धरा देवीया परिवारय् जम्भल जलेन्द्र धकाः नां जूम्ह चाहिँ नि थ्व बुद्ध शासन रक्षा यायेत साप मेहनत याइम्ह पति जम्भल नं दु हं। हला, अथे नं तुं चाहिँ नि छु धाःसा वज्रसत्त्व नं दु अन धकाः धाल। वज्रसत्त्व धइम्ह सु ले धकाः धाःसा वज्रसत्त्व धकाः धइम्ह न्याम्ह तथागतं नं छम्ह जुल ला, अथे धकाः धइगु छु धाःसा झी चिभालय् दुम्ह वैरोचन, अक्षोभ्य, रत्नसम्भव, अमिताभ तथागत दु नि हला, न्याम्ह दु खला। उपिं फुक्कसियो ज्ञान छधी जुल धकाः धाल धाःसा व चाहिँ नि मञ्जुश्री ज्ञान जुल। अले इपिं न्याम्ह तथागतं छम्हसियो नां यो नां उयो नां वज्रसत्त्व का। अले वज्रसत्त्व धइम्ह सु ले धाःसा व वज्रसत्त्व धइम्ह हे स्वयम्भू का। व धइम्ह सु ले, व धइम्ह ज्योति रूप का। अले व धइम्ह सु धाल धाःसा व धइम्ह संसार व्यापकम्ह, सकलसियो नुगलय् च्वनाः बिज्याइम्ह, झीसं खंके नं फु, तर झीके मतलब राग द्वेष मोह जक ला खनी मखुम्ह धाःबलय् वज्रसत्व चाहिँ नि वसपोल नं थन बिज्यानाः छगू खँ वसपोलयो आनुभावं नं रक्षा जुइमा धायेत थन नां तयातल। उकिं जुयाः वज्रसत्व धकाः थन चाहिँ तयातःगु दु नि, हला। श्रिया जम्बलो वज्रसत्व, अले वज्रसत्व धकाः धइम्ह हे झीयो पति छु धाःसा आः थ्व ज्ञान भचा तसकं भचा गम्भीर जुयाः चाहिँ नि थ्व चाहिँ कातक्क झीसं थुइके नं थाकु का हला। आः वज्रसत्वयो ज्ञान धइगु, वज्रसत्व काय धइगु किताब आदि इत्यादि दु का। वज्रसत्व धकाः धइगु हे शून्यता ज्ञान धाःगु धकाः धइगु नं वइ का। आः व चाहिँ अन्त्यंक वनाच्वने मखु। छाय् धाःसा व वनाच्वन धकाः धाल ला हानं शून्यतायो ज्ञानयो कने माल, शून्यता ज्ञानयो कने मालेव हानं तथता ज्ञानयो अथे कने माल नि। धाःसा वज्रसत्व धकाः धइम्ह दु, व गज्याःम्ह ले धकाः धाःसा दक्वय् मध्ये च्वलामूम्ह धकाः धइगु पति छु धाःसा झीसं आः करुणामय सालाहइबलय् गु करुणामययो रथ च्वय्, दक्वय् च्वय् छु दु ले? बाय्म्ह दु का, हला। बाय्म्हयो च्वय् झीसं छु ले? स्वयम्भू दु धइगु धाःसा का हला झीसं। स्वयम्भू भगवान दु नि त च्वय्। बाय्म्हलय् च्वय् वज्रसत्व का व। वज्रसत्व धइम्ह गं छगः व ल्हाः छगू ज्वनातःम्ह, मुलपतिं थ्यानाच्वंम्ह, चट्ट च्वनाच्वंम्ह वज्रसत्व दु का। व वज्रसत्वयात स्वयम्भू बिज्यानाच्वन धाइगु झीसं, हला। अब स्यू कि मस्यू? झीसं स्यू ला? मस्यू ला? उकिं हं, सिइका तये माल का। उकिं जुयाः दक्व मध्ये च्वय् धाःगु का। व चाहिँ नि छु, दक्वय् क्वय् चाहिँ नि सु दु? वसपोल करुणामय दु। वसपोलयां च्वय् सु दु? अमिताभ तथागत दु। अमिताभ तथागतयां सु दु? सुमेरु पर्वत दु। सुमेरु पर्वत धइगु व त्याः का, हला। सुइनिता धाइगु मखु ला? वयां च्वय् चाहिँ नि वज्रसत्व दु का। अले व छाय् दु ले धकाः हानं छकः बिचाः याये का नि। थ्व चिज छकः कना वनेबलय् ढक्क थ्व झीसं न्यनातःगु दु धाये थें तुं वये माल का। व छु धाःगु ले धकाः धाःसा झीयो नेपाल मण्डलय् साप हे थन च्वंपिं तसकं हे विद्वानपिं न्ह्यपु गाःपिं धाःगु का, हला। आः अन छु यानातल धाःसा नकतिनि खँ कना नि। थन विपश्वी तथागत वल, गनं वल? बन्धुमती नगरं बिज्यात, नेपालय् लः जायाच्वन, हला। व लः जायाच्वंथाय् व विपश्वीं सकिसा पिनाः सहस्र दल स्वां छफ्वः ह्वल। उके छु जुल? उके चाहिँ नि रश्मि जुल, पञ्चरश्मि जुल। व धइगु छु धाल धकाः धाःसा ज्योति रूप। व धइगु छु धाःसा स्वयम्भू। व धइगु छु धाःसा वज्रसत्व धकाः धाइ नि। आः व हुँ बाय्म्ह नं क्यनातल का, छकः बिचाः याये का। छाय् ले धाःसा केरा बाय्म्ह धकाः दु खला। केरा बाय्म्ह धइगु, व धइगु पलेस्वां धाःगु का। उके द्यःने ग्वारा बाय्म्ह धाइ नि, व कलश धाःगु का। वयां च्वय् छु धकाः धकि बाय्म्ह धाःबलय् व तलाःगु का, हला। उके च्वय् माने रश्मि पिहां वल धाःबलय् वज्रसत्व पिहां वल धाःगु का। गुलि धकाः मिले यानातःगु का, हला। अथे धइगु छु धकाः धाःसा भगवान विपश्वी तथागतं व सकि पिल मखु ला? फल्ला कुतुं वनाः गन वन? व चाहिँ नि छु धाःसा गुह्येश्वरीयो कलशय् दुहां वंगु व सकि। हला, अले उकिं पिहां वःगु व। 1000 वटा मतलब हः दय्क पिहां वः धकाः धयागु का। व हे रूपं धकि बाय्म्ह दय्कातल, अथे छु दय्केगु ले धाःसा गजू दय्कातल धयागु का, हला। आः व जक नं मखु, हला, आः मेगु छगू नं कने का। झीसं घ्यार्बा च्याकेथाय् नं दुगु का, हला। घ्यार्बा छपा च्याकेबलय् स्वयेबलय् झीसं घ्यार्बा छुं या बिचाः हे मयाःनि झीसं, हला। अप्वःसिनं बिचाः, छम्हसिनं बिचाः मेव याकं। झी मध्ये ला यक्वसिनं बिचाः हे मयाःनि का। व नं चाहिँ नि झीला सा व हे स्वयम्भू उत्पत्ति जूगु हे दु का। छाय् ले धाःसा घ्यार्बाय् क्वय् चाहिँ तौ धइगु दु खला। तौले चाहिँ धाःसा उके ततःपाः घ्यार्बाय् जक खनी, चिपालय् तये फइ मखु। व चाहिँ नि छु धाःसा पलेस्वां दिकातःगु का। आसन बीमाः नि। न्ह्याम्हसित बुद्धयात आसन ब्यूसा छुके बी, पलेस्वांलय् बी नि। इपिं चाहिँ नि राग द्वेष मदये धुंकूपिं, हला, थ्व यः, थ्व मयः धइगु मदये धुंकूपिं जुयाः इमित आसन बी। वयां च्वय् छु दु ले धकाः धाःसा कलश दइ का। आः गन स्वयेबलय् धकाः धाइबलय् ततःधं गुम्बा गिम्बा, ततःधं मतलब छु ला थासय् स्वः वने धाये। छकः आः छकः मतिइ ली खला, छकः वनीबलय् टप्प घ्यार्बा च्याकाः ठ्याक्क मिखा छकः वंकी। झीसं नं वंकी बा। छाय् धकाः धाःसा झी थन च्वनाः सुं हे मस्यू धकाः हालाच्वनां मजिल नि। झी नेवाः जाति जुसेंलि व छु यानातःगु धाःसा ठक्क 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 धाये नं सय्के माल नि, हला। अले व चाहिँ नि छु ला कलश दइगु का। उकिं जा घ्यार्बा जा ठ्याक्क छगू ले तये, एक ग्वारा छगू त्याः छगू वइ खः ना, ग्वाता छगू वः खः ना। व कलश खः। अले उके च्वय् थेक च्वनावन ला, व चाहिँ नि घ्यः थल खः ना। हला, व ला पलस्वां खः। व छु हः पलस्वां। अले उके द्यःने चाहिँ नि घ्यः तयातःबलय् छु जुल, उ पुखू मखु ला व। हला, अले पुखुलिइ दथुइ लाक चाहिँ नि छु ला सा मत छ्वयाच्वंगु दु, ज्योति रश्मि मखु ला, ज्योति रूप मखु ला, मत च्यात। जिं नं थ्व हे मतलब ज्ञान काये दयेमा धकाः तयेगु झीसं। आ, ईश्वर, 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 प्रभु, प्रभु, प्रभु जक यानाः थ्याक्क तयेगु झीसं। मसः, हला, मसः नि झीपिं मसः। ए ज्या, करुणा न्ह्याने, करुणा न्ह्याने, प्रभु, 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 ईश्वर, ईश्वर धकाः थ्याक्क तइ का। हला, मखु खला मा झीसं खः हे खः द। व धाःगु छु धाःसा, गथे थ्व मतलब छु धाःसा ज्योति पिहां वयाच्वन नि। व ज्योतिया ज्या छु धाल धाःसा, खिउँथाय् वं छुं हे तुइसेंकी मखु ला। अथें नं तुं हे जि अज्ञान जुयाच्वंम्ह अथवा प्राणीपिं अज्ञान जुयाच्वंपिं, जिं नं बुद्धया रश्मि थें सकसितं नं जः क्यने फयेमा धाःगु। थ्व छायेगु व का। आ, धायेसःसा धाये ज्यू का। हला, ॐ नमो बुद्धाय, ॐ नमो धर्माय, ॐ नमो संघाय, नमो नमो जक धाये सःसां गाः का। प्रभु, प्रभु हालाच्वने म्वाः का। हला, अथे जक धाःसा मसःसा, मखुसा मतलब छु धकाः धाःसा मेव श्लोक नं ब्वने ज्यू का। दीपोऽयं हरते ध्वान्तं दीपज्वालातमं प्रमुखोऽस्यामि प्रभु शान्त सर्वज्ञानं प्रसिद्धये। आ, थ्व धाये ला सही मखु। हला, छ धयातःगु ला दु खला। हँ, थथे थथे यानाः ब्वनेमाः। व धाःगु छु धाःसा, गथे मतलब छु धाःसा थ्व थासय् भगवान विपश्वी तथागतं झी सत्त्व प्राणीपिन्त उद्धार यायेत लः जायाच्वंथाय्, सहस्र दल पद्म पियाः वं चाहिँ ज्योति रूप उत्पत्ति यानाः थन बुद्ध धर्म फैलय् यात। अथे नं थ्व बुद्ध धर्मयात जिं सय्काः जिं नं सकल सत्त्व प्राणीपिन्त उद्धार यायेत जि जः जुइ फयेमा। खिउँ स्वंगु ला मज्यू नि, जः जुइ सयेमा, मत जुइ फयेमा धाःगु। आ, अयोपति सुकुन्दाय् नं वये का। सुकुन्दाय् नं वये मखु ला, सुकुन्दाय् च्वंम्ह कर्कोटक नागराज धइम्ह सु, सुमिचा जुल। आ, कर्कोटक नागराजया खँ वइ अन, मवइ ला। थ्व फुक्कं स्वयाः यंकेबलय् छु जू नि धाःसा, झीपिं भ्रमय् लाइ मखु धयागु का। गथे धाःसा, झी हाहालय् वने धुंकल का। हाहालय् धयागु छु धाल धाःसा, न्ह्यागु ज्या यायेत नं गनेद्यः मदय्कं गाये मगाः दकलय् न्हापां गनेद्यः पुयायेमाः। हला, छाय् धाःसा सुकुन्दा छम्ह पुयायेमाः धकाः झीत भ्रम जू कि मजू? आः तक नं जुयाच्वंगु नि। छाय् धाःसा उके गनेद्यः छम्ह दु। व गनेद्यः पुयाःगु मखु, अथे धकाः सीकेगु का। व गनेद्यः तयातःगुलिं तयाः ला तल, तर गनेद्यः धकाः पुयाःगु मखु, छु धाःसा सूर्यद्यः धकाः पुयाःगु खः। उके छु धकाः धाःसा, जिन सूर्याय रक्तचन्दनं नमो धाःगु का। अथे धयातःगु दु खला। गुवाःजुं सिन्हः तिकि धइ नि आ, जयमान च्वनेबलय् का, आ पुजाभः थिकि धकाः धाये, जिन सूर्याय रक्तचन्दनं नमो, जिन सूर्याय का, आ सूर्य भगवान धाये धुंकल अन। सूर्य भगवानत सिन्हः तिका, जिन सूर्याय रक्तपुष्पं नमो, सूर्य भगवानत ह्याउँगु सिन्हः छपु तिका, जिन सूर्याय यज्ञोपवीतं नमो, जिं ह्याउँगु जजंका छगू सूर्य भगवानत छाया, वस्त्र छाया धाःगु का, फलफूल छाया, जभाकुसुमसंकाशं काश्यं तं मोदे प्रणमामि दिवाकर। छलपोल मतलब छु धकाः धाःसा, थ्व न्यंकं वनं खयाच्वनीम्ह छ छम्ह हे खः। जिं थ्व ज्या यानागु साक्षी छ हे च्वनाबिज्याहुँ धाःगु। छ च्वना छ हे खः, साक्षी छ हे खः। सु? हुंकन सूर्य भगवान दा। आ, झीसं मस्यू या छु धाल धाःसा, न्ह्यागु याःत नं दकलय् न्हापां गनेद्यः निं पुयायेमाः धकाः झीके भ्रम जुल का व। आ, भ्रम जुल छु याये ज्यू, मखु ला? अथे मखु धकाः बिचाः यायेमाः। अथे धकाः गनेद्यः धकाः धइगु झी पुयाये म्वाः धइगु मखु। हानं गनेद्यः धकाः धइम्ह पति छु धकाः धाःसा पार्वतीया काय् नं मखु झी यानागु। गण ईश्वर गणेश, गणेश, गणपति गण धकाः धइगु छगू गण दइ नि। झीपिं मुनाच्वंगु छगू गण गत। उके हे नायःयात छु धकाः धाःसा गणपति धाइ का। अय् यानाः लुमंके माः खला। आ, छु चाहिँ छु धाःसा, उकिं थन्थाय् लाक छु धाःसा, वज्रसत्व धइम्ह गज्याःम्ह धकाः धइगु गज्याःगुलिं कनागु लय् धाःसा, ज्ञानया छगू पुञ्ज, ज्ञानया छम्ह च्वय् लाःम्ह, दक्वय् च्वय् लाःम्ह, तथागतपिं मध्ये ला नं दक्वय् च्वय् लाःम्ह का। अज्याःम्हेसित वज्रसत्व धाइ का, हला। सारा विस्तार कनाबलय् थुइ धकाः जिं यानाच्वनागु का। अथें तुं छु धाःसा, मैत्रेय धकाः च्वयातल का थथे, हला। मैत्रेय धकाः धइम्ह मैत्री बोधिसत्व धाःगु। मैत्री बोधिसत्व धकाः धइम्ह छु धाःसा, भगवान बुद्धया शासनकाल का आ। झी शाक्यमुनि बुद्धया, कन वसपोल छु धाःसा लुम्बिनी जन्म जुयाबिज्यात। वया शासनकाल आतक दनि का। उकिं बुद्ध शासन धकाः धइगु पति शाक्यमुनि बुद्धया शासन जुयाच्वंगु का। वसपोलया शासन गुबलय् अन्त जुइ धाःसा, मैत्री बोधिसत्व अकनिष्ठ भुवनय् बिनाच्वंगु दनि का। हला, वसपोल चाहिँ आ हानं झीथाय् थन वयाः अवतार जुयाः वयाः, अथवा थन मतलब छु धाःसा बोधिसत्वया रूप, मनूया रूपय् वयाः, थन हानं व गु भगवान बुद्धं शाक्यमुनिं यानाबिज्याःगु खः। वं नं धर्मचक्र प्रवर्तन याइतिनि, वं नं चाहिँ नि अथे हे तपस्या याइतिनि, वं नं चाहिँ नि छु धकाः खुला तक तपस्या यानाः, आदि इत्यादि यानाः, धर्मचक्र यानाः, फुक्क फुक्क यानाः याइतिनि का वं। अले उ टाइमय् चाहिँ नि छु धयातःगु दु धाःसा, झीपिं मनू मिनू फुक्क फाक्क थ्व नेपाल निपाल फुक्क फाक्कं खतम का। सुं नं दइ मखुनि का, अले चाहिँ नि वइ का व। धयागु छु धाःसा, अन थाय् टाइमय् मनूत तसकं हे बुद्ध तक हे धाये सइ मखु टाइमय् वइगु का। हला, बुद्ध धाये सइ, अले अन थाय् लाक छु धाःसा, आः थ्व चाहिँ नि हानं ताःहाकः जक खंकन, छकू जक खंकन का, थ्व छकू छकूलि युगु युगु दु बहं। अले व चाहिँ छु जुइ नि धाःसा, पापीपिं अप्वः दया वइ हं, हला, अले आकाशवाणी छकः वइ हं, अन तसकं पापी जुइबलय्। आः झीपिं ला गन गन का मेथाय् छु पल्टे पिल्टे जुयाः मेव चिनु, मेव वइबलय् स्यू खः का। अले वं छु धाइ धकाः धाःसा, सुथासं नं न्यनी मखु वया खँ। भगवान तिजु सदु ने मैत्री बोधिसत्व सुथासं नं न्यनी मखु। अले व न्यंकेत वं चाहिँ नि फुक्कसित करुणा तया छ्वया धाःसा, एक ज्वनाच्वंगु दु खला, मैत्री बोधिसत्व धइम्ह स्यू होला। एक ज्वनाच्वंगु पति खना। व चीवर ज्वनाच्वंगु खना वं। अले व चीवरयात फर्र वंकाः चीवर न्यनाः फर्र फर्र छ्वयातुनि वं। चीवरयात न्यंकाः थ्यंकाः छ्वये मालाः। अले वं छु धाइ धा, थुबलय् टाइमय् थन तसकं प्रलय जुइ। छिपिं मनूतय्‌सं ला डाँडा डाँडाय् च्वँ हुँ, च्वँ हुँ धकाः आवाज वइ हं। आः गुलिसिनं आ गन खइ, आ गन खइ धकाः गुलिसिनं पत्याः, गुलिसिनं खये फु। आः छकः वनाः छु जुइ धकाः वनीपिं नं दयाच्वनी हं। अले जुइबलय् चाहिँ नि अन प्रलय तसकं प्रलय जुइ हं, थन लखं लिखं जायाः थन फुक्कं खतम हे हं। अले हुँ च्वय् वंपिं धइगु पति भचा धर्म दुपिं हं। ए, थ्व सुनां असिं याना हउ जुइ, थ्व धात्थें खः बा धकाः। अले प्रलय पिलय जुइ धुंकाः अले बिस्तार बिस्तार अले धर्म खँ जुजुं अले बुद्ध नं धाये सइ, धर्म नं धाये सइ, संघ नं धाये सइ, हानं बुद्धया धर्मया हानं प्रादुर्भाव जुइ। अज्याःम्ह पति मैत्री बोधिसत्व का। थ्व हे मैत्री बोधिसत्वं भगवान बुद्ध थ्व छु जुयाः मतलब जू भगवान शास्ता जिमित कना बिज्याहुँ। थ्व गुलि नं धयाच्वंगु पति झीसं धाये सःगु खः ना। व मैत्री बोधिसत्वपिन्सं न्यना, वसपोलं न्यन, अले न्यंगुलिं हे मैत्री बोधिसत्व छं बांलाःगु पति हे न्यन, सय्‌का तयेमाःगु खः का न्यँ। थथे थथे जुल का, थथे थथे जुल का, अथवा विपस्सी तथागतं थथे स्वां पिउ वःगु का, अले थन ज्योतिरूप वःगु का, अन वया सिखी तथागत वल, अन वं, जि नं थन वया धकाः फुक्क फाक्कं खँ कनीगु पति न्यंम्ह चाहिँ नि छु धाःसा मैत्री बोधिसत्व का। उकिं जुयाः व फुक्क झीसं स्यू का। उकिं जुयाः वसपोल मैत्री बोधिसत्व धइम्ह झी सकसितं भिं जुइत जक स्वयाच्वनीम्ह धाःत मैत्री बोधिसत्व, मैत्री धइगु ला सिया सिल, सकसितं नं भिं स्वइम्ह। उकिं अथें तुं वज्रपाणि हं। वज्रपाणि धइम्ह गय् धाःसा तसकं बल्लाःम्ह हला। वया ल्हातय् वज्र दु का। आः व वज्रया पति बाखं नं ताःहाकः का। व कनाच्वने मखुत का हला। अले लिपतय् लिपतय् अले मौका लाइबलय् कनी का। व वज्रपाणि थपाय्‌सकं बल्लाः, थपाय्‌सकं बल्लाः कि वं चाहिँ नि छु धाःसा अज्याःपिं मार मिर आदि इत्यादि वया ख्वाः छकः खनेदयाः बिस्युं वनीगु का। थपाय्‌सकं ग्यानापुसे च्वं व, झी जूसा झी नं दु नि, छम्ह जतं कतं लाःम्ह ग्यानापुसे च्वंम्ह मनू छम्ह वल ला, झी क्वःस्याः वनी नि। व नाप हाले मत्यः। व ग्याः नि धकाः धइथें दु नि। उया आकृति खनाः ग्याइगु का। उ हानं तसकं बल्लाःम्ह का। छाय् धाःसा बल्लाः धाःसा बुद्ध धर्मयात अथवा भिंगु लँय् वनीपिन्त मेमेपिं ममाःपिन्सं ख्याः वल धाःसा ख्यानाछ्वइम्ह पति का। सकसित भिं याइम्ह पति का। उलि बल्लाःम्ह पति का। उकिं जुयाः नामसंगति धकाः धइगु भगवान बुद्धयात नामसंगति छकः कना बिज्याहुँ, जितः नं भिं जुइ, मेपिन्त नं भिं जुइ, छलपोल अप्वय् धुं नामसंगति कना बिज्याहुँ धकाः धाःम्ह हे थ्व हे मतलब वज्रपाणि का। उकिं आः थन थाय् लाक उलि धया धुंकाः छु धाल? सुख बल ये करो राहुलो भद्रपाल हं। राहुलो धकाः धइम्ह पति भगवान बुद्धया काय् का। हला, भगवान बुद्धया काय्। आः व काय् नं छु यात ले धकाः धइगु पति खँ वइ का। हला, थन भद्रपाल अथवा राहुल छगू छगू कनाबलय् छु ताःहाकः जुइ? ज्ञान दिन द। हँ? ताःहाकः जुइ। आः थ्व राहुल धकाः धइम्ह, व चाहिँ नि सु ले धकाः धाःसा भगवान बुद्धया काय् ला स्यू। हला, राहुल धकाः धइम्हय्सित छकः छु जुल धकाः धाःसा, उइत साप हे मदु छु धाःसा मनुष्य, अमनुष्य आदि इत्यादि फुक्कसिनं नं चाहिँ नि छु धकाः धाःसा दुःख ब्यू वइगु जुयाच्वन का उइत। ध्यान हे च्वने मफु का। हला, बिचरे साप हे सास्ती हं। सास्ती जुयाः चाहिँ नि छु धाःसा छकः चाहिँ नि, आः छु याये वा? आः ध्यान च्वने नं फु मखुत, सकसिनं नं मदु छु धाःसा दुःख जक हे ब्यू वयाच्वन, धक धिका मार वयाच्वन धइथें तुं जुल का। जूबलय् चाहिँ नि छु धाःसा भगवान बुद्धयाथाय् आः वने यानाः भगवान शास्ता जि ला थन ध्यान नं च्वं, जितः साप हे मतलब छु धकाः धाःसा थन दुःख जक वल, आः एकचित्त नं मजू थ्व धकाः धाःबलय् भगवान बुद्धं छु धाल धाःसा अथे मखु, आः छं चाहिँ नि छु धकाः धाःसा थ्व मन खिन्न तये म्वाः। थय्‌पति वया नं च्वनी, वना नं च्वनी, गुम्ह त्याइ उया मतलब शत्रु दइ हं। अवश्य नं सीके माः का। खः ला? गुम्हय्‌सित त्याइ वया शत्रु दइ हं। धय् छु धकाः धाःसा बूम्ह ला शत्रु जुइ हे जुल नि। धाःगु का। अथे थें तुं थय् ज्या यायेत नं थाकु। आः छं छु याये माल ले धकाः धाःसा मैत्री तइतिया थय्‌पति जुजुसा थुकिया आनुभावं थथे जुइमा, थुकिया आनुभाव बुद्धया आनुभाव, धर्मया आनुभाव, संघया आनुभाव, थुपिं मध्ये मखु मखुपिं मतलब छु धाःसा बिचाः यानाच्वनीपिं, थय्‌पिं आदि इत्यादि मरयेमा, इमि नं भिंगु चित्त जुइमा धकाः चाहिँ नि छु धाःसा पञ्चरक्षाया पाठ याये माल हं धकाः कंगु दु का, पञ्चरक्षा दु का व। व कनातःगु हला, पञ्चरक्षा च्वंपति छं चाहिँ नि छु धाःसा महाविद्याराज्ञीया आदि इत्यादि छं पाठ यात धकाः धाल धाःसा, हला, व चाहिँ नि छन्त गुलि नं दुःख ब्यू वःपिं खः, व दुःख ब्यू वये फइ मखु। अले थ्व चाहिँ नि छन्त रक्षा जुइ, अले छन्त आनन्द जुइ धकाः धयाः स्यनाबिल का व। मन्त्र मिन्त्र फुक्क फाक्कं स्यनाबिल। आः वं नं धकाः न्हापां ध्यान च्वनेत वनी ब्वनीगु का। व धारणी ब्वनी, व मतलब स्तोत्र ब्वन, ये ते दिक्क च्वनाच्वंबलय् सुनानं ख्याये मफुत। अले धाःबलय् अले हानं वने यानाः भगवान शास्ता, आः ला ख्याः मवल, न्हिं न्हिं कण्ठ वय्‌कि छं। छं जक कण्ठ वय्‌केगु मखु, थ्व चिज मेपिन्त नं कण्ठ वय्‌केत छं धायेमाः धकाः धयाः प्रचार यात का। हला, व प्रचार याःबलय् छु जुल धाःसा पञ्चरक्षाया छगू मतलब छु धाःसा महामायूरी आदि इत्यादि छगू श्लोक ब्वने जुल, धारणी ब्वने जुल का। व चिज आः झीसं नं धाल धाःसा झीत नं पञ्चरक्षा धकाः धयागुलिं रक्षा जुइगु का थ्व। व धयागु परित्राण धकाः धाइ का। व परित्राण मध्येलय् छगू परित्राण थ्व, छगू थ्व राहुल भद्रयात नं धाःगु दु का। आः वं नं चाहिँ नि छु धाःसा धाःगु जुयाः निम्तिं भगवान बुद्धं वइके वं न्यन, वं चाहिँ नि प्रचार यात। आः व प्रचार याःबलय् सकसित भिं जुइगु हे प्रचार यात नि। हला, छम्ह व। अन वया छगू छु ला भद्रपाल धकाः धइम्ह बोधिसत्व छम्ह दु का। वसपोलं नं भिंगु ज्या जक हे यानाः सकसित भिंगु जक हे स्वइम्ह चाहिँ नि भद्रपाल धकाः धइगु मञ्जुश्री मण्डलय् वइम्ह पति थ्व चाहिँ नि बोधिसत्व का। अथें तुं अले क्वय् छु धाल, बुद्धो वैरोचनादि धकाः धाःगु दु का ला। वैरोचनादि धकाः धाःगु आदि धाःगु चाहिँ नि छु ला थन सन्धि यानातःगु का। वैरोचन आदि धाःगु, वैरोचन, अक्षोभ्य, रत्नसम्भव, अमिताभ, अमोघसिद्धि धाःगु का। थ्व न्याम्ह तथागत धाःगु का। अनपिनिगु पति छु धाःगु धाःसा सकलसित भिं जुइ हे। तथागत धाल कि छु जुइ धाःसा तथागतपिनिगु न्ह्याबलें हे मनय् चाहिँ नि फुक्कसित भिं यानाः बुद्धत्व गथे यानाः प्राप्त याये, इमिगु दुःख गथे यानाः हरण याये, अनपिन्त करुणा गथे यानाः तये, मैत्री गथे यानाः तये, इमित चाहिँ नि छु धकाः धाःसा भिंगु थासय् हयाः इमिगु चाहिँ नि छु धाःसा जाति जरा मरण दुःख आदि इत्यादि तरे यानाः छ्वये। अय्‌पिं जक स्वयाच्वनीपिन्त थन वैरोचन, अक्षोभ्य, रत्नसम्भव, अमिताभ, अमोघसिद्धि धाःगु जुयाच्वन का। थुपिं गय्‌पिं ले धाःसा त्रिभुवन नमितम् हं। फुक्क मतलब छु धाःसा थ्व स्वंगू लोकय् च्वंपिन्सं नं, स्वंगू भुवनय् च्वंपिन्सं नं, हला, इमित नमस्कार नमितम् धकाः धाःगु, नमस्कार यानातःपिं तथागतपिं हं। आः इमिसं छु यात धाःबलय् आः थन थाय् वइगु का। धाःसा छु धाल धाःसा मञ्जुश्री जुल, लोकनाथ जुल, अथवा मतलब जम्भल जुल, वज्रसत्व जुल, मैत्री बोधिसत्व जुल, वज्रपाणि बोधिसत्व जुल, राहुल धइम्ह पति जुल, भिक्षु जुल, भद्रपाल धइम्ह बोधिसत्व जुल, वैरोचन, अक्षोभ्य, रत्नसम्भव, अमिताभ जुल। थुपिं फुक्कसिनं गुलि नं भिंगु भिंगु ज्या याःगु खः। हला, भिंगु भिंगु सकसित उद्धार याःगु ज्या याःगु खः। छु यात धाःसा क्षीण निःशेष दोष हं। इमिसं छु यात? दोष मदय्‌क दक्व दिक्वं मतलब छु ला फुक्क ज्या याये धुंकूपिं, क्षीण याये धुंकूपिं, मदये धुंकूपिं। हं, आः वसपोलपिन्सं गु नं ज्या यानातःगु खः, गु भिंगु ज्या यानातःगु खः, व भिंगुया आनुभावं इमिसं यानातःगु गुलि नं पुण्य खः, वया आनुभावं छं भिं जुइमा। तुष्टा सर्वार्थ सिद्धि विमल सुमल सुमंगलम् बोधिसत्व धाःगु। छं चाहिँ नि छु धाःसा आः झीसं धइने ब्वनीबलय् थ्व धाःगु का। अनपिनि बुद्ध बोधिसत्वपिनि गुलि नं मंगल दुगु खः, व मंगल गयो मंगल धाःसा विमल धाःपति, मल मरुपति, मल धकाः धइगु छु धकाः धाःसा झीके राग मल, अथवा झीके आसक्ति मल, अथवा झीके छु धाःसा तं वयो मल आदि इत्यादि छुं हे मदये धुंकूम्ह विमल जुइ, सुमंगल जुइ धुंकूम्ह, सुमन जुइ धुंकूम्ह, भिंगु मन जुइ धुंकू, निर्मल जुइ धुंकूपति, अयोपति चित्त जुयाच्वने फयेमा धकाः थ्व छगू श्लोकं थुलि धयातःगु। थ्व नं चाहिँ नि छु ला छोटकरी का। हला। आः धायेत छु धाःसा झीसं धइने बुद्धया आनुभावं छं भिं जुइमा, बोधिसत्वया आनुभाव, आनुभाव धकाः धइगु छु धाःसा उखुन्हु जिं धइने छम्ह मनू छु धाःसा मनू तःधंम्ह ऋषिगण अथवा तःधंम्ह मुनि, तःधंम्ह मनू छु धाःसा बोधिसत्वं छु याइ धाःसा छगः थामय्, थ्व थामय् लिरंकुसिया जँ स्याः लनेमा धकाः त्वःतावनी का। व आनुभाव का। अले उके लिरं लिरं बी फुक्कसिया जँ स्याः लनी हो। उयो चाहिँ नि सत्य वचन याना। अकिं जुयाः झीसं छु धाइ धाःसा भिंपिन्त भायाति भाग्यमानी जुइमा। व छगू नं मतलब छु धकाः धाःसा झीसं आशीर्वाद थें काये, भिं जुइगु काये वय्का। नत्रसा छु धकाः धाःसा छाय् भाया वनी हो। ढोरो लाःपिन्त भाइना ला जि मखुत नि, भाइना भाजक याना जि ला। ए, उसां धा आनुभाव धइगु का। छाय् धाःसा वं भिंगु ज्या यानातल, फुक्क मन चित्त आदि इत्यादि यानातल। मांया पति सराः नं लगे जू, सुवाः नं लगे जू धाःगु न्यनातयागु खला। मतय् ला। मस्तय्त धइने, तसकं मांया स्याः नुगः नं सराः नं लगे जू। मांया मन दुनेंनिसें वःगु नं वइत लगे जू धइने। खला। गुलिं गुलिं जू, आम हानं झीसं थ्व पत्याः मजुइ मज्यू। काय् मस्तय्त तसकं स्यात का झीसं दुःख बियातल। धाये ला धाःसा काय्, मधाये ला धाःसा तसकं दुःख बिल। छ तसकं मभिंम्ह जुल जितः, थज्याःगु तक दुःख बिल। छं नं भिं मजू स्वये दयेमा धाल, भिं हे जुइ मखु या काय्‌यात। अथे जुइगु पतिकं व सराः का। अय् झी मयाये नु ला? आः भुतु हुन्थु नि त, यो मयायेमाः का। उकिं चाहिँ थ्व आनुभावं भिनेमाः धकाः धाःगु, थ्व छपु श्लोकया थुलि का। आः निपु तक जक वनी का थौंकन्हय्। आः निपु पति छु धाःसा छकः ब्वनी का नि। आः छकः संस्कृत पाठ ब्वनी का। हृष्टो कारवज्र पशुपतिदमको वज्रखण्डाब्जहस्त पीतो हावहलयो रिपुघनमतनो तर्किराजो महात्मा अक्षोभ्यो रत्नकेतु प्रतिदिनमचलो गण्डहस्ते सर्वार्थसिद्धिर्विमलसुमनसो मङ्गलं बोधिसन्तु। आः थुकिं नं चाहिँ नि थुकिं नं मंगल जुइमा धकाः छु धकाः धयातःगु धाःसा, हृष्टो हुंकार धकाः धइगु छगू धयातःगु दु का। हृष्टो धकाः धइगु, हृष्टतुष्ट धकाः प्रसन्न जुइगु पति का। हुंकार वज्र पशुपति दमको धकाः थन धयातःबलय् छु धाल धाःसा, बुद्ध गया, भगवान शाक्यमुनि बुद्ध, बुद्धत्व प्राप्त यायेत छु यात धाःसा, 6 वर्ष तक व चाहिँ तपस्या च्वने माल नि हला। तपस्या च्वनाच्वंगु ला स्यू नि। क्वँय्‌काली क्वँय्‌काली जुइक। 6 दँ तक तपस्या यात नं वया बोधि ज्ञान प्राप्त मजू हला। अले प्राप्त मजूबलय् वं छु यात धकाः धाल धाःसा, आः थ्व चाहिँ नि छु ला, जिगु शरीरय् जिं अन्न छगः नं मनया, लः भचा नं मत्वना। आः जिगु शरीर ला तसकं गंसि जुयाः वन, यात प्यत नं वन नुगल, थ्व मनसें जी मखुत धकाः धकाः वया चाहिँ नि छु धाःसा नयेगु चाहिँ नि व दु नि, नयाः च्वने माल, बमलाक च्वने मजिल त यो, वया मनय् वल हं। आः लः धाःबलय् जितः लः ला माः नि। अन्त ला। ए, जुयाः चाहिँ नि छु धकाः धाःसा, लः बिया, बिया। अले वसपोल छु धाःसा अनं दनाबिज्यात, दनाबिज्यानाः गन वन धकाः धाल धाःसा, व छगू तःमा सिमा क्वय् च्वनाच्वनाः ध्यानय् सुंक अथें तुं च्वनाच्वन। अले अन चाहिँ नि छगू छु जू धकाः धाःसा, छम्ह सुजाता कन्या धइम्ह छम्ह तसकं बांलाःम्ह सेनानी गां धाःगु थासय् च्वंम्ह, व तसकं तःमिम्ह पुत्रिका, महाजन पुत्रिका हला। वं छु यानातःगु दु धकाः धाल धाःसा, वया चाहिँ नि छु धाःसा, ब्याहा नं मजूनि, काय्‌मचा छम्ह नं बुइ इच्छा यानातःगु जुयाच्वन। ए, जुयाः चाहिँ नि वं छु धाःगु धकाः धाःसा, न्हि न्हि व वृक्ष धकाः धइगु सिमायात पुजा याः वइगु बा। पुजा छु धकाः याः वइ धाःसा, याकनं जि बांलाःम्ह भाःत छम्ह लायेमा, वया अले काय् छम्ह दयेमा। आः फ्वनेगु धइगु नं गजबगजब दइ नि मखु ला। ए, जुयाः चाहिँ नि न्हि न्हि थः दासी धकाः धइम्ह नोकरनी अथवा थः चाकर चिकर याइम्ह छम्हय्‌सित बँ सिलाः, अन चाहिँ नि छु ला पुजा यानाः, न्हि न्हि हे असिध्यां व पुन्हि पुन्हि पतिकं धाये थें तुं, व चाहिँ नि छु धकाः धाःसा याः वनी जुयाच्वन। अले छन्हु चाहिँ नि छु जुल धकाः धाःसा, छन्हु चाहिँ नि व दासीया न्ह्याबलें थें तुं अन सफा याः वःबलय्, आः वं नं स्यू नि, थः मालिकनीया मतलब छु धाःसा ब्याहा छगू अथवा काय्‌मचा छगू इच्छा पुरा यानाब्यु धकाः पुजा यानाच्वं धकाः स्यू। आः यानाः नसें छु धकाः धाःसा, अन छम्ह मनू छम्ह च्वनाच्वन। आः वं बिचाः यात कि का, जिमि मतलब छु ला मालिकनी इच्छा नि पुरा जुल, छाय्‌धाःसा वृक्ष देवता हे क्वय् च्वनाच्वन धुंकल। आः ठीक हे जुल धकाः व अन मवंसे हानं काचा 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 थः मालिकनीथाय् वनाः, का, छपिनि मतलब इच्छा पुरा जुल, छाय्‌धाःसा सिमाय् ला द्यः छम्ह हे च्वनाच्वन धुंकल, छपिसं द्यः धकाः नां कयाच्वन, द्यः हे वल धकाः धाल। यदि छं मतलब छु धकाः धाल धाःसा, थ्व खँ छं धात्थें धयागु खःसा, छन्त दासीं मुक्त यानाबी, छन्त जि म्ह्याय् सरबर यानाः छन्त लहिना तये धकाः धाल हं। आः झन वइना हानं छु धाःसा, आः बांलाःगु खँ कं वःम्हय्‌सित उलिमछि ला दत। अले निम्हं वनाः स्वःबलय् खः बा, बांलाक हे च्वनाच्वंगु। वं काचा काचा मतलब अन बँ सिलाः फुक्क सफा सिफार यानाः छेँय् मतलब छु ला फुक्क माःगु ज्वरदाम यानाः खीर जा थुल, मखु ला। अले चाहिँ छु धाःसा पिण्ड पात्र लःल्हायंगल का व सुजाता। अले व चाहिँ नि छु धाःसा भगवान बुद्धं भपा बिज्यात नि। व नं सिका तयेमाः का हला, बुद्ध जीवनी का त। आः झीत अप्वः यानाः गन गन न्यनी मखुपिन्सं त न्यना तये नं माः का। अले वं चाहिँ नि व भपा बिज्याये धुंकाः व मिसां छु धाल धाःसा, छलपोल छाय् थन बिज्यानागु धाल खः, जि मतलब छु धाःसा बुद्धत्व प्राप्त यायेत जि ध्यान यानाच्वनाम्ह खः धाःबलय् छलपोलया इच्छा पूर्ण जुइमा, जिं थ्व दान यानागु पुण्यं जितः नं जिगु इच्छा पूर्ण यानाबिज्याहुँ धकाः वं फ्वंगु जुयाच्वन का। आः भगवान बुद्धं न्वमवाः सुंक च्वन। अले गुलि नं वया छायेमाः फुक्क, यायेमाः फुक्क वं यानाः थःगु थासय् वन। भगवान बुद्धं व भपा बिज्यानाः वं छु यात धकाः धाःसा पात्र छगः, अन नदी दु नि, खुसि दु। वं छु धाल धकाः धाःसा, जि मतलब छु धाःसा बुद्ध जुइ धाःगु खःसा, थ्व पात्र चाहिँ नि छु धाःसा लखय् थुखे न्ह्यानाच्वन, उखे न्ह्यानावनेमा धकाः छगू अधिष्ठान याःगु दु हं। अले वं पात्र तयेसाथ जःखतं मखु, अःखतं न्ह्यानावन हं पात्र। आः उकिया नं कारण दनि का, व लिपतय् खँ कने हला। अय् जुयाः वं अले अन चाहिँ नि छगू तःमागु पति बोधि वृक्ष मतलब छु धाःसा अन क्वय् च्वनाः ध्यान च्वन का। माल है का। व चाहिँ नि छु याना, छु धकाः ध्यान तल धायेबलय् आः जि चाहिँ नि छु धकाः धाःसा थ्व थन्थाय् लाक च्वना, यदि जिगु मतलब छु धाःसा थ्व शरीरयात धुं नयेमा, अथवा डाकां स्याना छ्वयेमा, अथवा जि सियेमा, अथवा जि आः छकः नये धुन, हानं जि नये नं मखुत, मखु ला। यदि जि बुद्धत्व प्राप्त मजूतले थ्व थासं सने नं मखु जि। मखु ला, चाहे जि सियेमा, गनां वनेमा, धुं हे नयेमा, न्ह्यागु हे जुइमा धकाः वं ध्यान च्वन। आः व ध्यान च्वंगु धइगु पावर तःसः जुल का। का सुइ बुझ्यौ? पावर तःसः धकाः धइगु, ओहो, वं ला अधिष्ठान याये धुंकल, न्ह्याथे याःसां दना वने मखु धकाः याये धुंसेंलि नमुचि मार त वल का, अन्थाय् लाक। व नमुचि मार धकाः धइगु चिज साफर वइबलय् जुइ दु नि, घल्ल घुल्ल, घ्याल्ल घुल्ल याना, व नमुचि मार धाइगु वइत। हला, व कृष्णबन्धु मार धकाः नं धाःगु वइत। आः थुपिं चाहिँ नि छु धाःसा, का, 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 थुइता मतलब छु धाःसा, झ्याँ, झ्याँ यात का, आः झीसं स्वयातयागु दु नि। तस्वीर नं खं नि हला। व ध्वं ख्वाः वःपिं, च्वलय् ख्वाः वःपिं, मे ख्वाः वःपिं, द्वहं ख्वाः वःपिं आदि इत्यादि छ। व न्हाय्पनय् नं व पाँय्, पाँय् पुयाच्वंगु फुक्क दु नि, न्ह्याःसां वइत दिक्क याःगु का, भंग याःगु का। थ्व याःगु धकाः धायेत, वयाका पशुपति दमको धाःगु हे व का। पशुपति दमको धकाः धाःगु, थ्व चाहिँ नि फुर्का। वइत मतलब छु धाःसा अन ख्याना छ्वयेत चाहिँ नि यक्व याना याना गुलिं मतलब छु धाःसा सुन्दर सुन्दर बाबांलाःपिं मिस्तय्‌सं म्ये हालाकाः प्याखं हुइके बियाः दगु दगु यानाः छु छु याये माःगु खः, उइत तपस्या भंग यायेत अथे याः छथे याः मदय्‌के यानाच्वंगु वइत नां हे पशुपति दमको धकाः तसकं दमन यायेत अन यानाच्वंगु जुयाच्वन का हला। अथे याःबलय् छु धकाः धाःसा हुंकार वज्र, का स हुंकार धायेबलय् मयक मनय् हुं वः हला। हुंकार वज्र धकाः धाइम्ह 10 क्रोध देवतापिं मध्ये दक्वय् च्वय् लाःम्ह का, 10म्ह क्रोध देवता दु का। हला, यमान्तक, विघ्नान्तक, प्रज्ञान्तक आदि इत्यादि दु का। थज्याःपिं देव 10म्ह मध्यय् नं हुंकार वज्र छु यानाच्वन, वज्र घण्टाब्ज हस्त। हला, जवं वज्र व घण्ट ज्वनाच्वन धाःगु का। हस्त धाःगु ल्हातय्। पीत्वा हालाहलं यो हं, पीत्वा धइगु मासुसे च्वंगु, हलाहल धकाः धइगु बिख हं व। हला, थज्याःगु मतलब त्वनातःपिं मतलब गुलि नं मारपिं दु फुक्क खः, इपिं मतलब दुष्टपिं खः। व रिपु धकाः धइगु पति, रिपु धइम्ह शत्रु धाःगु का, शत्रुगण, रिपुगण मथन धाःबलय् व शत्रुतय्‌त मन्थन याना बिज्याइम्ह। हला, अज्याःम्ह पति व हुंकार वज्र जुयाच्वंम्ह पति टक्किराज धकाः धइगु नां जुयाच्वंम्ह महात्मा चाहिँ नि छु यात धकाः धाःसा अन ख्याना छ्वत हं। रिपुगणयात, शत्रु मारया सिपाइँयात, भयकेन्त भयंकर मतलब छु ला रूप धारण याना हला, वज्र व घण्ट ज्वना, अज्याःपिं मतलब छु ला धाःसा हलाहल काल सर्पयागु पति बिख त्वनाच्वंपिं थुपिं शत्रु मार शत्रुतय्‌त ख्याना छ्वयेत इपिं मतलब छु ला धाःसा तयारपिं धाःगु का। व महात्मा अपाय् धकाः, थपाय् धकाः मरुम्ह, व टक्किराज धकाः धाइगु। व टक्किराज धइम्ह नं तःधंम्ह हे छम्ह बोधिसत्वया रूपय्, द्यःया रूपय् नं तयातःगु दु का। थज्याःपिन्त मतलब छु धकाः धाल धाःसा ख्याना छ्वत। उकिं जुयाः छु धाःसा, न्ह्याथे यानाःसां सुनानं थने मफयेक दृढ याना तये फुम्ह रत्नकेतु धकाः धाइम्ह अक्षोभ्य जुल, रत्नकेतुपिं जुल। अनपिन्सं नं मतलब रक्षा यानातःगु जुयाच्वन हं अनपिन्त हला। उकिं प्रतिदिनमचलो गन्धहस्तिर, गन्धहस्तिर धइम्ह नं बोधिसत्व दु का। हला, थुपिं फुक्कसिनं इपिं मारतय्‌त ख्याना छ्वःगु जुयाच्वन का। आः थन्थाय् लाक छु च्वयातःगु दु धाःसा, झी जूसा चिन्तामणि रत्नध्वज ब्वय्‌काच्वंम्ह गन्धहस्ति धकाः धइम्ह मत्ताम्ह किसि थें मतलब छु ला धाःसा ख्याना छ्वये फुम्ह, हला, अज्याःपिं मारत धाःगु का, मारत भञ्जन याये फुम्ह, यमान्तक थें ज्याःम्ह ग्यानापुसे च्वंम्ह, टक्किराज थें ज्याःपिं तसकं अपाय् धकाः थपाय् धकाः धाये मफुपिं, थज्याःपिं मतलब छु ला धाःसा व झी जूसा क्रोध देवतापिं नं वयाः इमित चाहिँ नि ख्याना छ्वत धकाः धइगु। आः थुकिया अनुसारं ललितविस्तर धकाः धइगु झीगु किताबय् च्वयातःगु दु हं थ्व हला। अय् जुयाः मतलब छु ला धाःसा थुपिं 10 क्रोध देवतापिन्सं गुलि नं मतलब छु ला दृढ यानाः भगवान बुद्धयागु ज्ञानयात उद्धार यानाः व अले छु यात, थुपिं फुक्क ख्याना छ्वत का इमित। ख्याना छ्वये धुंसां इपिं छम्ह हे मन्त। छाय् याना छ्वल धकाः धाःसा भगवान बुद्धं बुद्धत्व प्राप्त याकेत। आः बुद्धत्व छाय् प्राप्त यायेबलय् धाःसा सकसित भिंकेत धाःगु का। सकसित भिनेगु ज्या ला बुद्धया धर्मया खँ जुल। अथे यायेत व 10 करोडपिनि नं गुलि नं गुण दु खः। अनपिन्सं बुद्धत्व प्राप्त यायेत भगवान बुद्धयात गुलि ज्या यात। अले व हे चाहिँ टाइमय् चाहिँ नि छु धाःसा भगवान बुद्धं थन दक्व न्हापां छु ला सकल प्राणीपिंके दुःख दु। छम्ह हे मतलब सुखं च्वनाच्वने फुपिं मखु। न्ह्याक्व हे नयाच्वं, त्वनाच्वं, पुनाच्वं, न्ह्याक्व हे याःसां नं सकसिया नं दुःख दु। थन कारण छु धकाः धाःसा थ्व फुक्कसिया दुःख सियाच्वं हे, सकलें दुःख सियाच्वंपिं प्राणीपिं, फुक्कसिया दुःख दुलिं हे प्राणीपिं दुःख सियाच्वं खः धकाः लुइकल खः। हला, अन वया थ्व दुःखया कारण नं दु हं। छाय् धाःसा दुःख कारण मदय्‌कं दुःख दइ मखु। अले व दुःख कारण नं व चाहिँ नि मदय्‌का छ्वये ज्यू थ्व। तर छु ला सःसा मदय्‌का छ्वये ज्यू। आ, व मदय्‌का छ्वये छु ले धाःसा मदय्‌का छ्वये च्यापु लँ दु, वइत आर्य अष्टाङ्गिक मार्ग धाइ धकाः व लुइकल का व। ध्यान च्वंच्वं च्वंच्वं लुइकू का। व धुंकाः चाहिँ नि छु धाःसा गुलि नं थन दुःख सुख आदि इत्यादि छु छु जुयाच्वं, थ्व प्रलय जुयाच्वं, थ्व मनू धाल, येँ धाल, तेँ धाल, व ला प्रतीत्यसमुत्पाद जक खः। मखु ला, हानं दत, हानं मन्त, हानं दत, हानं मन्त, झीपिं मतलब भवचक्रय् जक चाःहिलाच्वनीपिं खः। छाय्धाःसा झीगु रूप जक हिलावनी, धात्थें मतलब दुपिं मखु धकाः थुइकल का वं। आ, झीत ला थुइके थाकुइ चिं का व। हला, व थुइके धुनिसेंलि अनुलोम प्रतिलोम धइगु दु का, थ्व आ, संस्कृत शब्द का। क्वं छकः नं यंकल। हला, च्वं छकः नं यंकल धायेबलय् झीपिं जन्म हे जुइ म्वाःसा सीगुपाखें छाय् दुःख दइ? झी सीगु दक्व दुःख सीगु नि, छाय्धाःसा दक्व मध्ये ग्यानापु सीगु, सीगु ग्यानापु का, छाय्धाःसा सकलें दुने सी खना ग्याः नि। व सी खना ग्याः छाय्, अब ग्याःगु तंकेत छु याये माल धाःसा, ए, म्वाये म्वाःसा ला सी हे मखुत नि। लुइकू वया का। धयोपति भगवान बुद्धं छु लुइकल धकाः ला सी म्वाः वासः लुइकू का। अब व वासः वं पत्ता लगाय् यात, याःसा व छु जुल? बुद्ध जुल का। अथाव का। बुद्ध जुल, हला, अले स्वांवा नं गात, फुक्कं वात। आ थुकेयु आनुभावं, व बुद्धत्व जू आनुभावं, अथवा चाहिँ नि छु धाःसा, अन च्वंपिं बुद्ध बोधिसत्वपिं, अथवा 10 करोडपिन्सं गुगुं भिंगु ज्या यायेत, वसपोलपिन्सं ज्या यात, अथवा वसपोलपिन्सं ग्वाहालि यात, व ग्वाहालि याःगुलिं नं भिंगु ज्या यायेत वसपोलपिं न्ह्याबलें दु। धायेबलय् वसपोलपिनिगु आनुभावं छं नं मंगल जुइमा, छंगु मन छु धाःसा मल मदयेमा, छं भिं जुइमा, अथे मल मदये धुंकूपिनिगु पति आनुभावं छं न्ह्याबलें सुमंगल सु बोधिसत्व, सुमंगल सु बोधिसत्व धाल नि, हला, अथे जुइमा धकाः थ्व चाहिँ नि नित्वालं कनातःगु जुयाच्वन का। आ थुके भाव ला थथे जुल। आ थुके मदु छु धाःसा, आ छम्ह निम्ह ल्याय्म्हतय्त छुं छुं मदु छु धाःसा प्रश्न वये फु का, थ्व आः दःसा न्यनेगु। हला, आः मौका न्यनेगु का। अले लिपा हानं जिं नं जवाफ बी फइ। आ लिपा हानं छु धाःसा गन थाय् गन थाय् मजुइक धइगु का। ज्यू, सकसिनं नं छुं छुं मथू दःसा न्यनेगु का। आ थौं थुलि जक कने, आपः कने मखुत। थौं झन टाइम वने धुंकल, हला। छाय् धाःसा नित्वाः नित्वाः, नित्वाः नित्वाः कने धाःसा साइ का, हला। साइ नि, छगू का, जिरे छपा जक तया, निपा जक तल धाःसा साइ का, दुछिंक तया नल धाःसा छपतिं हे साइ मखुत। का, आ सुनं मरुसा, आ थौं चाहिँ नि छु धाःसा, आ जिं कनागु ला थू ला? थू ला थू हला। धइगु छु धकाः धाःसा, झीसं नं चित्त भिंकेत हे अनपिनिगु आनुभावं सकसियां भिनेमा धाये थें तुं, झीसं नं मंगलास्तु ब्वना बिना सकसियां भिनेमा, जीमा धइगु हे थुकेयु मूल कारण खः का। आ थुकेयु चाहिँ नि मेमेयु चाहिँ नि आ गुलि नं दु खः, आ झीसं बिस्तार बिस्तारं कने। आ थौंत चाहिँ नि छु धाःसा, आ थौं थथे क्वचाय्का, आ झीसं नं परिणामना छु याये धाःसा, झीसं नं कयागु दु नि धर्म। थ्व न्यनागु धर्म दु, ब्वनागु धर्म दु। व चाहिँ नि जितः नं मखु, झीसं नं हानं मेपिन्त नं इनाबी धकाः जिं बराबर हालाच्वनागु। आ परिणामना याये का। व परिणामना छुता ब्वना थौंयु कार्यक्रम थौंयु क्वचाय्का। का सकसियां बिन्ति याना एकचित्त हने।